Kuta dari SDN 54 Dumbo Raya, Kota Gorontalo, Provinsi Gorontalo, cabang pencak silat kategori tunggal putri.